Pasiade, ya bi fu teki enke fa a kon gi. Ma soms a libi fu yu e ati yusrefi. Sote yu e denki taki a ná o go gi. Ma soms a libi fu yu e ati yusrefi. Sote yu e denki taki a ná o go gi. Yu nái abi a koni, yu nái abi a idei. Fa yu mu du fi sa si wan nyun dei. Jaa so, mi de kai Mr. Lee. A i poku nöö mi de kai Mr. Lee. Ma i real në di mi mama ku mi papa da mi, hën de kai Linei. Mi de kai wan ma di kumutu a i së u busiköndë, kumutu a Saamaka lio së ala a Sipaliwini, de pali mi a Debikë, mi gebore a 1996, 1 februari. Di mi wojo limbo, taa mi dë pikipiki kaa, hën mi mama ta bai instrument sondi da mi, a bai gitaar, a bai trompet, en harmonica, en so nöö di mi ta göö ta ko kaa nöö mi seei bigi kisi fii taa ee, mi abi u pëë poku. Mi bi abi wan sisa, ma di dë lasi libi, a lasi libi a i 2013, 1 oktober. Jaa nöö, dus di mi seei ta si a ta kanda, wan oto baaa u mi seei ta pëë gitaar, te a ko miti mi a ta kanda nöö mi seei ko kisi fii taa ee, wë, mi sa du dee soni aki tu, mi o mbei möiti luku. Ma mi probeer puu wan track, eerste track di mi bi puu, bi de kai a wan rhythm, wë ma de kai Alpa, a wan rhythm, Mijn gevoelens zouk rhythm. Hën mi puu ën mi si taa okee, disi wantu sëmbë lobi ën. Baka di dë mi toona puu wan otowan, a wan rhythm de kai kawina house rhythm. Hën di mi puu di dë, de gafa mi taa ee wë, u lobi ën. Mi taa okee, wë nöö mi o mbei möiti go dou möön fara. Want mi seei mi lobi poku. Nöö dee sëmbë ta da mi i pusu, dee ma ta da mi i pusu taa ee, ja mu disa e, u lo fa i ta kanda, i tja wan möi sten. Mi taa okee, wë nöö, hii fasi mi abi u mbei möiti go dou. Ma san nenge mi bi tan begi a mi ati fada, mi wodi no atika o wolo mama e nono. Mi ke o son lobi te i mi e mama e nono. Mi ke o son lobi te i mi e mama e nono. Mi ke o son lobi te i mi e mama e nono. Mi ke o son lobi te i mi e. Te leki nöunöu mi seei ta si taa okee, a nango pikipiki ku i pusu di de ta da mi, nöö a nango, want bi a fosu, nöö mi bi ta pëë wan pasi a wan jaa. Ma nöunöu aki a ko dë taa mi ta pëë dou dii pasi ufö jaa dë tapa. Mi ta waka a sitaati gewoon, mi ta miti kandë wan ma aki, ma bai soft da mi, te ka mi bi o go kandë te a wan longi kamian u kandë 10 kilometer ku futu, i ma taa ee, ko mi o da i wan lift door i poku, dus mi ko si taa i poku abi wan bëtë wini. Maar a soni mbei wa sa göö go möön fara a Saana aki ku i poku. Takima an dë u tja i poku go möön fara, sëmbë an dë a Saana aki ta pëë poku taki taa okee, fa a ta pëë ën aki sö nöö, a ta pëë ën fuu tu feni wini. Fuu taki ën sö. Na kumafa a dë taki taa voorbeeld wan ma dë aki sö taki taa okee, i ma aki aba poku wanwan a ta taki. Te i ko taa i kë pëë poku nöö, i musu schrijf in a i ma aki, i ma aki sö hën musu sa mbei i bereik i music. Dus wa abi dee soni dë a Saana aki, ma töku wa ta da aba, u ta pëë poku, u ta pëë ko taa fuu sa si winsi u bereik ën a wan oto fasi seei, u ta mbei möiti. So, mi ta pëë lobi poku. Soni mbei mi ta pëë lobi poku, mi ta si taa hii sëmbë abi lobi problem. Nöö mi ta focus a i së u lobi taa hii sëmbë sa tei mi a lobi. Taa te mi dë a wan kamian u kanda ja musu taki taa, ma kë jei i ma dë kanda, i ma dë hii ten fuka nöö i ma dë ta abi, ofu hii ten i ma dë goni soni nöö i ma ta taki ofu fufuu soni en so. Mi ta focus a i së u lobi taa hii dee sëmbë dee abi manu of mujëë wan daka sa focus a i poku di mi ta kanda naandë taa ee, i ma aki tuu a taki aki, want i mujëë di mi ku ën bi libi a, nöö i mujëë naandë bi du sö wan soni ku mi of i ma ala bi du sö wan soni ku mi nöö. Mi ta focus a i richting naandë be i poku u mi sa möön göö go liba. Taki taa te mi naki poku aki, piki mii zowel gaan sëmbë sa haika i poku u mi ku piizii ku lesipeki fasi taa okee, më ta kai goofu soni a poku, fu te i jei i poku mii fii an sa haika ën of i tapa ën te i mii fii ta ko. Mi ta pëë wan poku taa te i mii fii seei jei ën, a sa tei wan voorbeeld nëën faa sa libi ku tide ku amanjan. Dus më kë pëë wan poku taa mi pëë ën aki dou a nöö mi stop ën, mi kë pëë wan poku aki taa te mi taanpu a nöö mi sa langa maun da wan ma taa e ko, i poku a njan, i poku a wini. Dus nöö, mi taki ën nöö mi ta pëë lobi poku, mi ta pëë lobi poku, ko taa mi ta kanda soms tjali poku, ko taa banöutu poku, i pei style dë tu mi ta pëë. A sa kan taa kandë wan jaa sa ko mi kanda wan gangster poku. Taa i sabi nö, mi kanda wan gangster poku gewoon, maar di dë an dë fa mi plan ën eti taa mi dë a i richting dë. Ma a i së u lobi systeem mi ta focus möön bunu, kuma a wan jaa pasa dë nöö mi bi mbei wan poku de taa Fasi a de. Dus i poku de seei nango over mi hii libi. A wan ten noo a bi de so, hii soni u mi bi cancel, me bi sa wooko, me bi sa nyan, me bi sa waka, me bi sa sport, niks me sa du en, da wosu wanwan mi sa de. Dus me sa abi frei, hii yuu fa mi de kaa noo keekee. U ta de aki i ta si gewoon, i ta si mi kuma fa mi de nounou aki taa oké, ma aki hen di de, maar un meni pen de a mi dendu a di se de ya sa si. Gadu wanwan noo sa si taa so mi a wan problem. Hen mi kanda i poku taa oké. Bifo mi dou i pisi ala noo mi o da i oto u fa i poku seei mbei. Wan baa u mi seei bi ko a mi, i ma abi wan problem, mi yei i ma bi abi wan gaan gindi problem. Hen i ma ko a mi taa di baa, heepi mi no, mi á na wan sembe u heepi mi. Oké, a i momenti de mi seei me sa waka kumutu a wosu taa mi o go 10 meter kumutu a wosu go a doo. Ma i ma ke mi heepi en, hen i ma á oto sembe faa go u heepi en. Mi seei mi á sembe u mi sa taa u mi go a so wan sembe be i sembe de heepi. Oké, hen mi de te wan daka te hen mi kisi fii i poku taa oto fasi an de, u abi u tei en kumafa a ko da u. Hen mi kanda i poku taa: Fasi á de, yu abi fu teke en eke fa a kon gi. Ma soms a libi fu yu e ati yusrefi, sote yu e denki taki a ná o go gi. Ma soms a libi fu yu e ati yusrefi, sote yu e denki taki a ná o go gi. Yu nái abi koni, yu nái abi idei. Fa i mu du fii sa si wan nyun dei. Dus so ten i libi ta hebi da i sodanig taa i seei ya ta sa fa fii musu du fii sa si amanyan, i ta kai Gadu taa Gaangadu heepi mi be mi abi amanyan. Fa i ta taki taa be mi abi amanyan de, na da amanyan noo, maar i ke abi dee oto daka, ma wa taki hen go so taa be mi abi amanyan. Dus noo hen mi kanda i poku de taa oto fasi an de, u abi u tei en kumafa a ko da u, di baa. Yu mu lobi a man san yu wani, saka tyaipi lobi gi en dyolo, wo boi sembe lobi na wan kofi. Na wan sama ná o fiki en lobi dai, e sembe lobi na wan kofi. No wan man no libi en frow gi. A Saana aki fii musu bereiki i poku, me musu taa a taanga. Te u ta taki wan soni kande i go akisi wan sembe taa, ei, unfa i du dou a so wan kamian? Noo a o piki taa, boi, a tranga yere, a moeilijk. Maar ya musu piki i sembe so, want te i piki en so taa a moeilijk, noo ee a bi de van plan u du so wan soni tu, noo a o ke disa, a o ke give up. Want a o si taa womi, we i soni aki taanga tu, noo ma o sa du en moo. Oké. Noo a Saana aki i poku an taanga u bereik, ma i musu mbei moiti, i mu taanga u mbei moiti. Noo ee i mbei moiti, noo i sa bereik en wan pikiso. Noo te i bereik en wan pikiso, noo i sa ta bereik en nango te leki te ka i ke dou. Want i poku de a Saana aki taa, oké, dyalusu ta de a dendu, kande i sembe di musu da i pusu fii sa dou ala, i sembe de an o ke da i pusu. In plaats faa da i pusu noo a o da i wan fout richting taa go a i se ala, ma. Noo a ganya i go a i se ala, kande i go, i kaba a soso, i booko ko, ya ta fusutan i seei a i se u i poku moo te wan pisi i mati disa. Dus a i poku systeem u Saana aki ee i musu pee i poku, noo i mu taanga a gogo, ku i musu abi mati, ya musu abi felanti. Ee i abi felanti hia a i se u i poku, noo ya o bereik bunbuu soni wan. Maar fii bereik i poku noo i musu a lobi. En i mu ta mbei moiti be i ku hii sembe de frei, i ku hii sembe sa lafu frei. En fii musu sa bereik i poku tu, noo i musu sa kanda wan bunu soni da dee sembe de u haika i poku de. En a Saana aki poku moeilijk pikiso, da u de wan dei ko taampu a wan kamian kaa. Mi ta kisi u yei taa oto konde ta bereik wan bunu doel te de de a i poku, kande de ta da i ma wan soni taa ee luku, aki de kai wan pokuma. Hii konde ta sa taa oké, i ma aki de kai pokuma. Ma a Saana aki so wa abi dee di de. Oké, ma wa sa taki dee ma, taki taa dee ma an da u di de. En da na u tuu bi o sa bereik dee soni makandi. Ma a Saana aki so, ee ya abi sponsor kaa, ya abi ma ta join i kaa, noo bijna ya ta de niks, aan fa i ta kanda suti. Dus noo mi ta si taa i soni de hen mbei na hii sembe sa bereik i poku. A i se u i poku, noo te i abi teni mati lobi i, noo ee dee teni mati naande o hoi wan baya, noo i musu sa taki taa winsi dee ma an o tei a hii de tuu seei, ma wan u dee ma o tei di lobi i taa oké, mi ke da i ma aki pusu. Na hii ma ta abi kans naandë u sa bereik ma. Sö më ta taki ën ko taa abi i lö ma naandë ma. Taa i abi ma dë aki, kandë de ko hakisi ën kumafa i ma aki dë aki taa: ei, da Mr Lee nummer, un bel ën u poku. Nöö i ta taki taa boi, mi abi ma dë nöö boi, ma terwijl ja abi ma nöö bunu. Ee regering kë wan poku soni nöö door ju a ta feni hii dee artiest tu. A sa dë wel, ma kandë më dou dë eti. Dus nöö mi ta si taa ee dee di dë bi dë a Saana, taki taa wan ma dë taki taa oké, i ta nango schrijf geen gratis, want ee ja dë ku möni, nöö a o hebi da un mëni. Ma oké, a sa dë ku möni, ma i möni an bigi, taki taa i möni bigi seei te poi taa ja sa paka ën. Dus nöö dee soni dë ta mbei i poku fuu a Saana aki, u ta abi ën taki taa wa sa bereik ën, wa sa go möön fara ku i poku. Taki taa ee ja naki taanga kaa, i kuma wan pokuma u Saana aki, i musu nango a wooko. I kuma wan pokuma joo nango a wooko. Nöö i go a wooko te i ko dou ku wei sinkii, nöö i musu go pëë a wan kamian baka. Nöö bijna a dë sö kuma, a ta dë sö kuma zomaar i ta pëë i poku, want i poku di i go pëë naandë, më taa na da zomaar, maar a i model fa dee pokuma ta fii ën nöö a ta dë kuma zomaar, want fa joo go pëë naandë, na taa joo mbei wan möni taa i ku i mujëë sa dë vrij. Want dee orgama seei an ta kë da i wan möni taki taa oké sö. Na taa dee ma an ta kë tu. Nöö i möni di i o feni a i pëë, ja o sa abi ën fii musu sa njan dou dii daka. Dus nöö a dë taki taa ee i dë a i poku a Saana aki, nöö i musu ta wooko. Ee ja ta wooko, nöö ja o njan möni. Nöö mi ta si ën taa i soni dë, di i poku, hën a dë wan moeilijk soni a Saana aki taa wa sa ta bereik ën, omdat ja o sa ta wooko, nöö i go pëë poku, nöö i go pëë poku, nöö i go a wooko. Dus a o taanga da i, ja sa du tu wooko, ma i sa du wan. Nöö i ta dë te a longi, nöö i join di otowan. Fosi a piki teke wan man, a mu sabi libi anga man. Fa a sabi libi anga man, na mma meke. Den o taki na mma meke, ma na mma meke. Di a be leli sani pe a be de, na mma meke. So galanti o taki o, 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 na mma meke. So, wel, ko taa a i di mi bigi i systeem i poku kaa, nöö te ku nöunöu bijna hii wan daka mi ta abi wan njunjun album. Ma na taa de ta ko a döö, mi ta abi de buta a baka ala, taa ei, te sö wan ten mi o puu sö wan poku. Ko taa mi puu wan oto daka aki. Nöö mi abi wan otowan, taki taa wë hën da te a dou sö wan ten, nöö mi o puu wan baka, wan di dë, hën dë a skema nöunöu. Dus mi ta pëë reggae, cadence, nöunöu mi kë haba go a kaseko. Mi abi wan kaseko poku, nöö di dë hën o dë i njunjun style di mi o tja ko baka. Nöö ee mi tjëën ko, publiek lobi ën, mi si taa wë publiek lobi i style aki, nöö hën da mi o ta pëë reggae, cadence, kaseko. Dus dee poku dë dee mi lobi. Mi ta pëë sëkëti, maar më tei ën mbei wooko, sö më ta focus nëën sö kuma i poku. Ko taa bijna hiniwan ten mi ta mbei möiti u sa abi wan njunjun style of wan njunjun poku da publiek, fu publiek musu sa. Bijna hiniwan, i abi kaa njunjun libi ta ko nöö. Hiniwan daka sa i abi njunjun libi nöö. Mi seei hiniwan njunjun daka mi ta mbei möiti u abi wan njunjun style, wan njunjun lobi poku, wan njunjun lobi style da dee sëmbë dë fu de musu sa focus. Taki taa oké, i ma aki go a wan oto richting nöunöu, i richting aki seei suti tu. Kumafa i ma aki seei dë aki, mi ku i ma, hii së ka mi nango kaa mi ta mbei möiti taa mi ku i ma dë. Omdat i ma ta da mi power. Nöö mi ta kë i ma seei musu sa ta si taa, ei, i ma aki, sö i tu ta du sö wan soni. Ma i ma aki, ee i bi du i soni aki go a i së ala, i së dë bi o möön bunu. Dus nöö hën mbei ja sa du niks i wanwan. Nöö mi ta mbei möiti taa hii dee njunjun style sa o ta ko, mi ta luku ee a bunu fu a sa ko. Di sa ko dë tu ee mi lei ën da i of niet. Ja, leti kumafa i ma taki dë tu, hii soni sa i ma taki dë ta klopt, ai. Nöö a i poku systeem së nöö mi ku i ma, mi ta join i ma ka poku soni, bijvoorbeeld kuma wan organisatie o bel i ma, wan optreden a wan kamian, bijvoorbeeld kandë buiten de stad of in het buitenland ook zelf. Nöö mi ku dee sëmbë ta fan, zeker bepaalde zaken buta a pampia liba, ai sö, financieel gedeelte en fa sondi o waka, hoe de zaken allemaal gaat organiseren. Ma mi në, hën da Jiwon Tiopo da mi në. Mi geboren in 1993, Boven-Suriname. Wan dorp da Guyaba, ja, hën da mi geboorteplaats. Ma mi ta dë a Foto, a Paramaribo. Ja, di dë da hii soni. Nöö, sö a dë. Sembe lobi na oko ofi, makaku taki taa, di ai be henda ofi, di ai uma o, henda du u. E ya ta seka i lobi yombe a tuwe i go. Sembe lobi na oko ofi, en be mi taksi mi lobi, a ta lobi mi ete. Sembe lobi na oko ofi, o seka yu lobi na omo lobi yo, be lobi na oko ofi. Ja, dus nöö, hën de kai taa, u dë ku un mëni soni, u abi un mëni soni, un mëni poku di musu ko a döö. Èn hii dee poku san u ta mbei möiti u musu ko a döö, san u o tja ko tu, ta abi wan betekenis. Ta da dee poku wan në taki taa, i në naandë seei sa hai. Wan poku u de kai Lobi da fuka. Okei, nöö te i jei Lobi da fuka naandë, nöö ju kuma wan sëmbë, kandë ja bi sa taa sö wan pokuman dë, nöö te i jei ën, nöö i ta akisi i seei taa, wë Lobi da fuka, andi fuka, i o kë sa andi mbei i poku naandë kanda. Wan u dee track seei mi kanda da Ganda Uman. I o kë sa andi mbei mi kai Ganda Uman. Dus nöö, u abi un mëni track seei, ku un mëni betekenis jeti di musu ko. Kuma u abi wan njunjun wan di dë nounou seei vers vers, de kai Waka Libi. Naandë seei u abi un mëni poku san u abi, san dee sëmbë ta verwacht fuu eigenlijk, ma di poku di i man ta tja ko a i mindi aki, nëën da lobi poku, nëën i man ta möön focus. Ja. Nöö, woo luku di music style di a o fiti. Dus nöö ta focus ta oto jaa. Nöö Katalog Band seei, dus i band fuu hën da Katalog, nöö Katalog Band o puu wan njunjun CD da publiek baka fuu luku anfa publiek o taki abaa i lö album di woo puu naandë. Dë telek u sa puu i album, kandë u 10 track. Njunjun soni ta ko jeti. Zodra wan njunjun daka i abi, dee fans u sa verwacht wan njunjun soni. Mr Lee ku hii lobi, Katalog Band taa, Katalog Band ta mbei möiti taa hiniwan jaa san i abi, wan njunjun soni musu dë. Dus a i life sei u ta pëë soni da i, fii musu sa si taa, ei, aai, i man kii poku, i man ta pëë, na taa soni, a style, skin i man ta koti gewoon dus. Èn te i jei wan njunjun soni fuu, a musu da i wan njunjun pakisei. Ee i bi ta pakisei taki taa, boi, ma o wooko möön hee, mi ta wooko kodo, me ta mbei möni. Nöö a mu da i wan denki taki taa, ei, mi o go wooko, wan disi i man aki ta wooko, miseei sa wooko tu, mi o go wooko. Wan oto dë ta ko, de kai Manu Bëë. Dus nöö, dee track dë dë seei gigi seei ta ko. Dus nöö, dee fans sa ta focus go dou, nöö de o si möön hia soni. Ja. Yu mu lobi a man san yu wani, saka tyaipi lobi gi en dyolo wo i sembe lobi na oko ufi. Ma lobi aksi furu pasensi, sembe lobi na oko ufi. Somen zondi o ta pasa a di lobi. Sembe di aki o ta kosi lobi dai, ma du mi lobi e go kosi na mi sei. Noiti mi o sa yee yu. E ta suku poi en na mi o tei. E ta suku kosensi mi o tei. Bika mi kon e ta libi mi mu sabi en libi o. Te a du wan soni fowtu mi mu sabi fu mi Yeah man, Mr Lee da disi. Big up. Lobi da hii dee fans tu. Yeah.